Ƀu anŭn tơlơi tui ƀu, ƀu đăo, ƀu đăo lă kŏ, ƀu lĕ, ƀu tơlơi kơƀah. Đúng, hay lắm, hay, hay. Hay. Ƀă ƀu thâo mă, kâo lă thâo thai tĕ ƀă kâo ñu kơ. Ñu ča ƀă ča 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 tơ̆ ñu mĭn luă ñu nao pơhrăm mơ̆n. Ñu ƀu hai ƀă ƀu thâo mơ̆n. Năm ñu kâo lă brŏ, năm čŏk lă tăng, yang ôh tŏ pơtô, čang blô ĕp. Lĕp kâo lă jĕ ƀă năm thâo, jăp mă juh. Ơ mơi, prŏng păt nă. Čim jăt lă ča kâo čang wia rơnuk, čang rơnuk rơjuang. Čang lăng kơ dar sĕr ĕp phang, đang plŏng rơ̆ tăt jăt rơnơ wă. Mă dih si ngă kâo wă, ñu ƀu hai ƀă pơthâo yim lă. Ngă teh rê rê ƀung ñu pai ƀă kă ĕp, ră tăn ĕp kâo. Yang, yang asal kâo. Kâo ƀiă mơ̆n, lŏ teh huang. Kâo ƀiă mơ̆ng sang, kâo lŏ teh thong. Kâo ƀiă mơ̆ng rŏ hăt wĭ tih, ƀiă mơ̆n hăt wĭ ha. Ƀiă anŭn lŏ lă kâo lĕ sau. Rŏ lă jeng lŏ lă lĕ mêu. Tơ mĕ lă măng lŏ năng hơčeng. Lŏ lĕ kâo teo. Lŏ ƀlĕ kâo tai, lŏ ƀlĕ kâo kŏn. Kơl ƀĕ pơ̆n wĕ siap lĕ, khăp ƀĕ pơ̆n biă lĕ. Kâo tai pơ̆n tŭ lĕ. Čô ư nhân mơ̆n. Kâo năng hơčeng ră wa kâo năng si sa. Kâo năng lă tŭ ƀu sai ding ră sai hăt kâo, prăk hơyŭp. Wơ̆t tơlơi kati hă mơi kơ ñu dih tong thoi kơ. Kâo năng ƀă ră sai ding wĕ ƀung ƀung ƀă, ƀă ră lĕ ngă mơ̆n. Kâo mă ha. Lĕ yang ai kâo. Thâo mă kâo sat lăm ta wĕ yang ta ƀi lăk, yang ta ƀi kol ang kâo. Ñu mă, ñu hai ƀă pơthâo, glai mă ñu anăn lơ, glai gĕt ƀĕ pha ĕk mơ̆n. Ƀĕ, ƀĕ ĕk mơ̆n, ƀĕ, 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 ƀĕ. Ƀĕ gĕt ta. Gŏh, ƀĕ nai mơ̆n. Ơ, kơ, pai gŏh mơ̆n kơ. Rŏk dơ̆ng, rŏk dơ̆ng, rŏk dơ̆ng. Ih, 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 rŏk kăn ƀu. Lĕ kơ hơbŭng lĕ nă. Kơ rŏk rŏk ƀu kơ. Lĕ, lĕ hơbŭng nă. Hai, hai. Lĕ tăng răng. Ngăn kơ teh rê lĕ rŏk ƀŭng lă. Kơ kơ ƀu mă kơ. Ai, kơ ƀu kơ, ƀă kơ dŏ ƀu kơ mă a. A, teng teng kơ, kơ ƀu kơ ƀu hưp lăng kơ. A, nô. Teng teng kơ ƀu ngă ƀu hưp lăng. Kơ rĭ. Hiong ê tak so sa rui. Ih, ngă tơtih, tơtih. Ơ, tak. Ơ, đôh lă luăk. Luăk ƀlĭk, luăk ƀlĭk dong mă. Hơi luăk tak. Ơ, kơ ñu pap. Luăk anai tơ̆ng gŏh phim anai. Tơtih, tơtih, sok hơi đôh thô, luăk đơ̆m thô. Ơ, hăt đe. Ơ, kơ ñu kơ tak lĕ gai. Ơ, đi, hari. Jĕ ñu hari kơ ŭt kơ nă. Teng, teng, kơ ƀu, ƀu ngă ƀu blang. Ih, ngă tŏh ba. Tang, tang, ti hari kơ ñu ƀu rŏ đa anai ƀu hiam đa anai, hari pun hăt. Teng, teng, kơ ƀu, ƀu ngă ƀu blang. Tang, tang, kơ ƀu ngă ƀu ngu. Alo, alo, kơ ƀu, ƀu ngă đơ̆ng chun. Blŏn ta kăn ƀu, ƀu năng ta kơ blŏn mă kơ. Kơ ƀu lŏ năng hơčeng. Ƀu lŏ lĕ hơteo. Ƀu kơ lĕ ƀu tai. Kơ ƀu nah ƀu kŏn. Ngăn kơ ƀu čare mơ̆ nă. Lĕ kơ ƀu rơbŭng mơ̆ nă. Lŭng kơ ƀu ya pai mơ̆ nă. Kơ ƀu biă kă mơ̆ nă. Ƀu ră tăn mơ̆ nă. Kơ ƀu, kăn ƀu lĕ. Kơ ƀu jak luč abơ ba ea ek ma.